Билдингир улуг чогаалчы Степан Сарыг-оолдуң «Ангыр-оолдуң тоожузун» школага өөренип турган кижи бүрүзү билир деп болур. Ол Степан Агбановичиниң бодунуң бот-намдарынга үндезилээн 20-ги чүс чылдың эгезинде Тывага чурттап турган бичии оолдуң дугайын көргүскен уран-чечен чогаалы. Тоожуну уран-чечен кино кылдыр хуужудуп, чонче, улуг экранче үндүрүп турары чүгле өөреникчилерге эвес, тыва киноиндустрияны сайзырадырынга улуг идиг болган. Впервые, да, в истории тувинской кинематографии фильм мы сняли в дубляже. Вот, ранее, в советский период, тоже дубляжные фильмы выходили, но сейчас «Повесть о светлом мальчике», они говорят на тувинском языке, но дубляж выходит на русском. Вот, там артисты за пределами Саяны выступили, выпустили. Этот фильм стал новой ступенью в тувинском кинематографе, и хочется, чтобы эта работа продолжалась, потому что есть очень много произведений тувинских классиков, которые можно, ну, сделать из них фильм. Вот. Даже когда я читаю, думаю, вот был бы фильм на тувинском языке, ну, чем мы хуже других людей? Кинонуң режиссерлары Виталий Петров болгаш Ролан Ооржак. Кол рольдарны Тываның алдарлыг артизи Орлан Оюн, культураның тергиини Уран Монгуш база Каа-Хем школазының чедиги классчызы Дидим-оол Даржай ойнааннар. Чурумалдыг чараш Өвүр кожуунда тырттырган, аңдыка сонуургап көрдүм. Чайгы үе болгаштың уругларның дадыга берген арын-шырайындан бээр, оон соонда кол рольду ойнап турар Шораан Ондарны эң колга, эң чоок кылдыр хүлээп алдым. Мне очень понравился фильм. Я окунулась в культуру того времени, прошлого времени тувинского народа. Ну, ощутила быт, культуру, что они чувствовали, чем они жили. Ну, и горе, и радость они видели. Ну, в то время я окунулась. На уровне Российской Федерации мы находим уже своего зрителя. Вот, предыдущие наши картины, они тоже были в других международных кинофестивалях очень восторженно встречены. И зрители стоя аплодировали. Им очень сильно понравилось, и мы уверены, что вот этот фильм, он больше упор делает на этнографической составляющей. Очень многие зрители любят такие National Geographic, допустим, да, там, такие передачи, где показывают быт народа, составляющие ту или иную страну. Кинофильмни тыва дыл кырында тырттырган, орус дылче субтитрлыг. Бо төлевилел регионда база бир улуг хемчеглерниң бирээзи. Төлевилелди Президентиниң культура талазы-биле эгелээшкиннер фондузунуң деткимчези-биле эрттирген. Ол тыва чоннуң культуразын, онзагай талаларын көргүзүп турар. Ол ышкаш тыва, орус чоннарның найыралының демдээ. Чечек биле Эртине Ондар, Кулдегин Ышына, 108 дугаар канал.